आओ, आओ, कस्तर आया यहाँ? ओहो, यहाँ तो टीवी देखाई री, कई वात है। हाँ, मंगाड़ी, टाइम पास हुए कोनी दन में, तो मंगाड़ी टीवी, मैं तो खराब होई गई थी वा टीवी। मैं तो मंगाड़ी, मैं कीदो टीवी देखां, थोड़ा बहुत कहीं कहीं टाइम पास करां के। मारे मंगानी पड़ेगा, न्यूज गोता खावां, टीवी कोनी मारे घरे ने। आ जाओ, आ जाओ, बढ़िया नाटक आई, देखो सही। ओ, नाटक तो बाद देखूंगा, मारे कई लेणो थो, यहाँ काम थो आपती। कई काम थो, बोलो नी। अरे, मारे दूध वंची गयो, तो आरण नाखवा ते थोड़ी खाटी छाछ है के दही है कई थोड़ा बहुत? ओ, लई जाओ नी, पड़ियो। आरण वाते तो बढ़िया है। अरे यार, घर में तो कोई नगे नी आई रो, क्यां गया वेगा हगरा, मारे चाय पीणी ने मारे ट्रैक्टर लई ने बाजार जाणू है यार, कई वात है, क्यां गया, कोई नगे नी आई रो यार। तो हगरा क्यां गया था, मारे चाय पीनी ने मारे ट्रैक्टर लई ने जाणू है, सामान लेवा जाणू सेठ बा हंडे ने। क्यां जाई रा साइड पर हंडे? हैं? अरे बाजार जाई रो सामान लेवा ने, ट्रैक्टर दे भाड़ू। अरे मु कई री, मु कई री के दने टाइम पास नी वे, के आपे टीवी भी लियाजो जाई रहा तो। कसी टीवी वा, एक तो खराब होई गई ने डब्बा वाली, वने बके करई लांगा। हाँ, हाँ, वने नी, ओ वा पात्री आवे, वा दीवाल पे लगाड़ा री, वा लाजो। अबार वा देखी ने आई मैं, एक नंबर चाली री वा। कणी रे यहाँ देखी टीवी? अरे, दीनू काका ने यहाँ देखी ने आई मू, बड़ी टीवी चाली री वा, देखी रहा है भाभी, बढ़िया, ठामपुर आई रहा वणी में बड़ा बड़ा। कण कतरी महंगी आवे यार, कई महंगी आई री तो पात्री टीवी तो। महंगी ने सस्ती मन नी नगे, काय होता है दने कई देखां, टाइम पास भी हुआ, थोड़ा बहुत देखां सही, वा टीवी तो खराब होई गी, न वणी में बके नगे नी आवे, बाबा ही नगे नी आवे, न अणी में बढ़िया नगे आई रहा, एकदम साफ जाक पाणी हरीका। वाह, चलो देखां, मु जाई रहो हूँ, बाजार जाई रहो, देखां, जमी जागा तो ले आवांगा, ट्रैक्टर ट्राली तो आपणी ज रहेगा। हाँ, दीनू काका नी सब आई रहा है, सेठ बा नी, ले आवांगा, देखां, जमी जागा तो ले आवांगा। ले आवांगा के लाणी जे टीवी तो ले, के न्यू थोड़ी ले आवांगा, अंदाज मार। हाँ, सही बात है, जरूरत तो है, सही कोई पामणा कोई भी आवे तो देखे के टीवी कोनी यार अड़ा घर में, तो टीवी तो रहनी चाहिए यार। अड़ी वाते तो कही रही मु के टीवी ले आओ यार। वाह, चलो, मैं तो आते बार ले आऊंगा मु, ठीक? हाँ, मारे मग्गो खान चाय होने दो, मु चाय पी ने जाऊं फेर। चलो, वणाऊं मु। टीवी कण कतरा में पड़ेगा यार, एक बार पूछो सही यार दीनू ने। अरे दीनू काका बोल रहे हैं? हाँ। अरे न्यू कही रो के थां टीवी लाया कई, कतरा में लाया टीवी वा? अच्छा अच्छा अच्छा, वाह चलो ठीक है। सेठ बा देवाड़ी, सेठ बा री जान पहचान थी, वांती देवाड़ी सेठ बा है। लो चाय एकदम गोल्डन सुपर। वाह यार, मजो आ जाएगा यार, गोल्डन सुपर चाय तो। कई पूछ्यो टीवी रो पूछ्यो कई? हाँ पूछ्यो तो, सेठ बा देवाड़ी, सेठ बा ने ले जाऊंगा तो वेगा तो देखां देख लांगा, जम जाएगा तो। मजा आई गया यार। चलो, पी ली एकदम मस्त। लानी पड़े यार, टीवी लानी पड़े आज तो। अरे यार, माल तो और मंगानो पड़े यार, ऑर्डर देनो पड़े कंपनी ने यार। हाँ यार, सीजन आई है बार ने। फोन लगाया जाए कंपनी को। अरे सर जी नमस्कार, और क्या हाल है? हाँ, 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 ऑर्डर देने के लिए फोन लगाया यार। अरे सीजन है, अभी त्योहार आ रहे हैं यार, भेज देना। हाँ, हाँ, सही बात है। हाँ, भेज देना, 8-10 फ्रिज भेज देना और 15-20 टीवी भेज देना जल्दी से, ठीक है? ऑर्डर तो दे दिया है, अब ग्राहक की है। ओहो हो, ग्राहक आ रहे हैं, बैठ जाए, चुपचाप बैठ जाए, ग्राहक आ रहे हैं। आओ, आओ, सेठ बा, पधारो, पधारो, सेठ बा, इंतजार। आओ, आओ, विराजो, विराजो, कुर्सी पे विराजो आप। अरे, आणो पड़्यो के यार? अरे यार, एक आपड़ो जो आदमी है, आपणे यहाँ काम करे यार, आपड़ो दोस्त है जे। हाँ, वणी रे कई एक टीवी भी देवानी यार, अड़ी वाते लायो, उन्ने भी लायो मु। अरे, तो बुलाओ नी आप तो, वणा ने रोकी कां राख्या? बुलाओ, बुलाओ वणा ने। नहीं, नहीं, आई रहा है, पासे, पासे आई रहा है, मु आई गयो आगे, वी ट्रैक्टर लई ने आई रहा है पीछे। हाँ, सेठ बा, यांती देवानी थी मने भी टीवी। कैसे क्या चल रही है आपकी टीवी? अरे सेठ बा, एक नंबर चाल रही, एकदम बढ़िया, एकदम साफ जाक। देख ले बेटा, देख ले, तारे हिसाब ती जैसी पसंद करनी है पकड़ ले। ओ, हिसाब किताब तो आपणे खुटाड़ दांगा, भाव राव, भाव राव री टेंशन नी लेनी है। कई कई साइज री है आपका टीवी? देखो भाई साहब, टीवी तो सब साइज री मिल जागा आपने, छोटी ती, 21 इंची ती लगाई ने, 32 ने, 42 ने, 54 ने, सब तरह री मिल जागा। आपरे कसी लेणी है पसंद कर लो आप, अपने हिसाब ती मिल जाएगा। हाँ, तू तो पसंद कर ले, भाव राव री टेंशन मत लीजे, भाव भाव तो मु सब कर लूंगा। या कतरा इंच री टीवी, या अच्छी नगे आई री है यार मारे। या सर भैया, या 40 इंच री है, आप रे कई के या अच्छी टीवी, टीवी बढ़िया है, मैं नॉर्मल साइज है मतलब। थाने कई पसंद आई री है? हाँ यार, या कई ज्यादा बड़ी भी कोनी, ज्यादा छोटी भी कोनी, तो या कई के व्यवहारिक लागेगा। हाँ सेठ बा, या कतरा में कई पड़ेगा या 40 इंची? या आप रे कई के 15 तक पड़ेगा या। हाँ, या कंपनी री है ने, गारंटी वारंटी सब है। आप रे कई भी खराबी रह जाएगा तो कंपनी रो आदमी घरे आई ने बके करेगा। का सेठ बा, यो कई मामलो है यार, यो कई है पेटी हरीको? ए वेंडा, यो तो फ्रिज है रे, फ्रिज। का यो कई वे, फ्रिज कई वे, मु तो ओळखूं कोनी। अरे, गर्मी में चीजां ठंडी राखवा ते, अबे पेप्सिया ने बाटला ने सेठ बा ने वहीं पड़े हो तो, ते देखियो कोनी कई। तू के एक ठंडी बाटल दो, ठंडी बाटल क्यां ती आवे, ये अड़ी माई मेल दो नी, तो सब ठंडी ठंडी होई जाई। कई बात करो, अड़ी में ठंडू हुए कई, मु जाणू बर्फ मेल रहा वेगा यार। हाँ, तो थारे भी लई ले, थारे जरूरत पड़े, दूध ने वूध ने मेलवा री, बढ़िया ठंडी ठंडी वई जागा मस्त। अबार नी लाऊं यार, अबार पैसा कोनी ने, बाद में लाऊंगा यार, अबार टीवी रा पैसा, टीवी लीधी ने, अबार नी लाऊं यार। अरे तो किस्ता कराई लो नी यार, का टेंशन लो, आपणे यहाँ किस्ता री सुविधा है। अरे फेर बाद में लई जाऊंगा यार, इकट्ठा पैसा दूंगा यार, अबार मारे कने अबार समस्या है यार थोड़ी। चलो, आपणे टीवी रे बताड़ो यार, सही साट बताड़ो यार, अतरा तो थे घणा ज्यादा बताड़ रहा यार। अरे अड़ा बताड़ दिया तो आपणा दई थोड़ी दीदा, हाल तो मु बैठो हूँ के। हाँ सेठ बा, या तो कई एक थाकी बोली थी। अबे मारी बात सुणो, या फाइनल कतरा में दोगो, यो बताड़ो मने सही साट। काई बात है के आपणे यहाँ पेला एक टीवी गई थकी है ने, फेर यो फ्रिज रो तैयार वई गयो, फ्रिज भी लई जागा, यो आदमी अलग है, यो ये कहता कि फ्रिज पसंद आई गयो तो लई जागा यो। अरे फ्रिज तो लई जाऊंगा यो, एक दाण फसल आवन दो मारे, फिर फ्रिज तो फ्रिज भी लई जाऊंगा। कई कोनी, मैं 15 लगाड़्या, ते एक काम करजो, फाइनल में आपणे, आप री वजह ती फाइनल में मु कई है के 12,500 में फाइनल कर दूंगा। कस्तर कई, थारा कई जमी रो के नी जमी रो? अरे सेठ बा, आप बीच में बैठा तो फेर मारा कई टेंशन है, सही ठीक है, और कई 12,500 रिजनेबल रेट है, कई बात नी। वाह, तो फेर कराऊं के, पैक कराई दूं? अरे, आंख मीची ने पैक कराओ यार, सेठ बा, कराओ पैक करो फटाफट, ए, पाणी आवा री को होय रो। ए, दीनू रो दोस्त भी आई गया है। ओ, थारी की तो एकला एकला समोसा ने कचौरिया खाई रहा है, ने मने वांज बेवाड़ आई गो ट्राली में। का सेठ बा, एकला एकला खाई रहा है बेटा बेटा, हैं? अरे, क्या समोसा कचौरी, समोसा कचौरी बाद में खवाड़ूंगा मूं। अबार तो अड़ी रे, टीवी लेवा ने आया आपणा ट्रैक्टर वाला सेठ रे, हाँ। वाह, तो आज टीवी पार्टी लांगा यार आज तो। टीवी पार्टी का एक पिक्चर देखा, बताड़ दूंगा पूरी 3 घंटा री। हाँ, देख लीजो, एक पिक्चर देख लीजो पूरी। हो, थारी मर्जी, पिक्चर बताड़ ने भले कई बताड़ दीजे मने तो। लो सेठ बा, पैक कराओ अबे मजदूर ने कई ने। अरे छोटू, ए छोटू इधर आ। हाँ सेठ जी, बताइए क्या करना है? छोटू, वो 40 इंच वाली टीवी है ना, वो पैक कर दे और इनके ट्रैक्टर ट्राली में रखा दे, ठीक है? हाँ, इन साहब के ट्रैक्टर ट्राली में रखा दे वहाँ पे। क्यों भैया, ये वाली ना, 40 वाली? हाँ, हाँ, ये वाली, ये वाली, रख दो, रख दो, रख दो ये। अब भैया लाओ, ट्रैक्टर ट्राली लाओ, पीछे लाओ, मैं रखवाता हूँ। जाओ, जाओ, आपणे ट्रैक्टर ट्राली में और भी सामान पड़्यो है, लोका ताड़ी जागा, जाओ फटाफट जाओ। अरे, पैसा भी देणा है टीवी रा। अरे, तू जा यार, ट्रैक्टर ला, मूं पैसा दई दूंगा, तू मने दई दीजे, चल। चलो, ठीक है। वणाओ, वणाओ, बिल वणाओ, सेठ बा, फटाफट। हो, अबार वण जा।